Ni ne ma bu yo no ma pe pe mi te pu ni do ni. Ha, ku ne sa du sing ni da na pe me da insurance industry sina he ne ne ma na te ne he pu ta taung na taung ta he ne ma ngu du ne na. Te na to ni ta bra ma pe me cha cha ne du pre ne pre si a kun plus pa he. Na a manya ani yo chak ne apla mo do ko ra da la a sene pe a sama de temi si pe he lu na re po yo po yo po yo re pe no klo ka he po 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 chan a le no se na no no da la do da a he po le ne ra da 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 pe sa du kara si a da da sa du kara mo si da kara ta po le de pre fu ne pa la na pe a pe a da la na thong la de to e singi lu to na. Fu ne na la a mat ple ma sa du he na to wa a ta bra ma ne la ani pe su ne po ma lu pa ki pa me sa du pya te ka sa pe pa na pa ki pa su ne sa de pa ni me pa. A da ben he ma hu sa du sha re hi na he pi ne da ro a sa na hu a da si no se ga pe hi na ma ku ne lo lo se ma e si pi ne da ro re no join ga pe ma pe to le kha da lai to ge ve te pre te ne me na ko pe to mi re ra ga la da pe te me ba la da klo o to ba a sa na hu a he no da te se ma pe le kha ve ma na ra pi ne da ro ba si no join da tu ve te FCP ngo ma a pe to u le kha ta lai to ke ko mi te lo lo se na he se na hu ta na na ta na pi ke ye le do klo ve na ra a se na te mi lu nu na te mi lu thi na hu a mya ta lu to he mi hu na do klo se u pa pa se ngo ra se ye na sho da ba na ko de hu na ko ra pi da le kha pu pi ne da ro chan do se u pi ma le sho the la la ne ku ne na a sho re se ye de ki ma ma hu da u da ro pi ne do klo ti na ko. Bibi mashina. E mina ma yu shi shin leve na mo me pine da ro na pe le kha se ba da a la na pe le kha to te a si ra le kha ni la pu na a tho tho de pe ke la. Nera te mo me pine da ro na e si ku no u Texas he ne de kla na ma pe automatic pe to bi le kha si ba na hu no ko he. Ani kira a pyo he de Texas pine ma pile kha me mana oda ro pine me pa he. Asi join no love de FCP na ma pito ko le ke lo lo sen de. Alright, he me na ma he bia na he ve po de Florida para di a have lega Texas e u ga na na ba register ka me de ra si ini ka pe benefit pu na ma o che ni. Tome o phone klan pe pe mi bata wa pe quick lu verification te kor ki pa resident confirmation te kor ki pe quick lu pa mo te klote se te ne me te na. Ira ha ve te ni na ira o ve te na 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 ve ne na ma ta he u lai ba to na. Tu ma na a pyo he la ga ba pa a mi thua ga Texas ID si ya hu na klo si ne na ma consider Texas ka na he a ma na he u le bia ve te ne na ma a thoche lai Texas ke yeto ke. A he ubo para he oji jo ne a ID la pine da ro ma pe le kha si ne Texas ke yeto hona klona he a to be jam mi ga Texas ID hona klona he he. Ani ve da ni ma ni ve le ki da Texas ID ma u a kha yu ga ni da Texas resident pre ne ne ma a pyo cho se da ro pine na chi da la dra o de ID si to ne ne ma a thoba ve Texas resident ve pita ni mi lo na ma a ni ve le ve ni go he na da Texas ID to hu ke ye new member na bi tu pia bi ga Texas ID na ko na na ve te pre te me na. Ani mania ana ma ana ma ve ni ye ri ki ni na da ki cha ma Texas ID to bi u ga. Okay, so du ve hi ve che ya. Ani de ta ga Canada o ve Texas ve ma na cho ke de agreement so sai cho na mi he ra a cha phu le pu. La phu le pu la a plaka ma ka ve no me ko mna la phu na la a register pu ko sa no ko a pu pu de pre la a de no pu de pre hu na ni. La ma bi to ke hu de na ke ye la bi to ke ye se he na ma chu lo chu lo to na. A mu phi na pla ma me no ko he la ma be be chu lo ve o. Be de pa ni ma o ke de pi ne ro ma be chu lo to ma be be chu lo. A ke ye la ve na he. Ke la ve ve ni si hu na va ko me na si si de ro la si ni me de. Ke ye la ve he ma na klo ma ma na de pi ti o le sin de prepare ma bi me na lu ma de mu ni ma de te ke ri na na da o le si ma new member ma na he ma na pi ti tu de prepare he ta na ko ka le na go ma na ta na la plu ma pi ti pri na a i de twa se ka hu u member se na a mu pi si na klo ve he ma do. Hu na klo ve de prepare bo po me ni. Pe che ko no i sha ma re sha ni. Ve si si ma de mu pre na de ni. Pe che na ma automatic a o ko no ve o member a klu le te ve ni ko na ma sa ne sa mo he de na pe pe cha ve a ke la ve na ma ju ve ni na na ko ma ve ni ye na do ko he. Ve si confirm ga de che mi na ke kuchiu au lesina de hima pe iluna new member ba ma old member ba. To ya remember esi au lesina he, they don't have a choice in the beginning. Ba netu betu he ulega ba ba betu he noga ba ba si debe na ke yesi ya. Una glaga. Ada ko nasina personal thalo do ko ni da ke. Aki ase ke lag mama pese da benefit na de ko na ni ne ne ma. Me de aki ase ke lag che na lo pleta ni. Ra me ne ani pe de benefit ne ni ma ani pe me ta da ma family. Au he ka pe nama ke la ya kia se pun en plan ni we ka. Si si so pya bu do le me nama we chu de so si ni pe he cho ne ke la ma ni we he. Ke la we he nama na ba ti che ma de pun pe pe sa no a he na ko de am mu pe na ke la we na he. O da ke la ko ti pe to ban na ban ni nama si yu pa khui o ro na he se na hu. Atana wa ke ti ke si pla do wa ko no no ba ho na ko ma yu pa khui o ro ni. Pun na klona pe hitre chone ke la pe benefit angi ko he. Pe chone ke la na he. Reme, pichi ule, kinang yenda ma reme. Ani. KSA ke la na ko ni ke la ma ngeri ko he. KSA na ma pe pe bi ma hu na ri nge chui na. Ma si si pyo ko to ma si ni mi ute. Pe ke pyo ko to ko sa do. Ba te pretene na ma pretene na e pre ngi iwe ko he. Ra pre na chui talk e bena ra kune la sen ra pe de ko bena ma su tok le. Na bra mane ape ki me big se ma me de conference de bo ko pai. Ani na ma beto be me se na me che se na ba change da policy se da just na ha. Okay. Ma vesu de ko na Madrid ke te na ra ke de pine da ro to mo me apio he u ko pe pa le pu no ko ha. Apio ko pe pa ra te pre man na sa ve a ko no lo hi de pe da na ha. Tana tana ma plak ne ya ne ya hi da na. Na na sa ja de a plak ne pe ne ri do se pu no ko ra na lo ko. Me ne ra pe si mi chwa ka piki ye, sene ne hirum na pa ha, he, pe mi na ma sene sitena tete, pe si dalla ga si ma pa ka puna ko hena mina, pe lo ka ko ne pe member alla na ri he ngi para ke no sena, be hi be ke no sena hi be ko. Alla na ma pe chwa ne hu de policy la na be ko he. KSA ma na ri nge chwe ke la ma nge ri. Puna ko ba ne ke sa kun ne ta pe ngi na jak no se pe ni hi ma new member. Hena wa pehik lati nda na mani e so na mani e huna ka ma se tini mi ude. Benefit na ma pyo pa to a pepe ko he ma to ma pyo pepe. Pyo pa to para den na pepe bo 1 year to pepe ti 2 year le 3 year le pun na klan ma se tini mi ude. Vete pri vete ni na po sa ho. Pe shota le te de na ri na nge tu na la pe de ke me le nge tu na pe da ven na ri to na le vete pri vete ni me na me de ha de. Piki yella ngi biana la agri khawa be unda ban alele babare to puro to na na la ma pe shoda pu me de kina ma che do de ma de tanna la de una a te ada no thwa ke tanna la ma de a thwa ke de yella una na klona ko ta ma tanna tanna la ma de ko vete ni mi na. Vete ni ma sena ho sa du ni hina vek le kuna ro se ma pe pio ko ma ye ko pe to mi ke sa ho ma ta plo ta shi se lo ku ki ba pe to ta ho lo e pre ti me ho ma na vek ki pre ni ko he. Arreba va sa ne hu luina de hu pe mi ko pa pa pe mi du tre cho ka si we ban klo si po sa no ni na pe kui ka do so pu, te me ta pe pya ka si opinion si ma re ne. Pe mi ka FCP program na ma sa ne hu ke da Texas na de nge pe si uza pe ka na pe si no u e ka ke da Texas pe pi ne hu na klo ko he. Pra pe mi ka hu welfare program hu na klo na he hu na klo ko. Texas ma so ne to re ne mi cho i re ne ke ye pe si na do lo ko hu na klo ko he. Mi na ra se u ko pe na automatic pe le ka si ve me ne ra lo do me ka pe resident history na ma pe kui ka si ID ba hu na ko he. ID ma a si to pe mi ka hu na klo ko he. Ako no ma ako no tu vete pre ma ni do ko. Ti do pre ma to be ko no lo. Pe che o se o se ma to be ko no pa pa pun no kran ko he. No tu mu pre ma ni do pe churo pun ko he. Pe ki ye lo ve a pu na de he no automatic pe le ka si ne ki ye lo pe po sa pun ko he. Ki ye lo ve no ma ta de mi de che ma ni lo ni ba ve pun no kran ko he. Ani he me no ma simisika ma lo propose ma ba ko da ro le se si he ba de che pe ka na simisika na. Sa de cho ke lo se me ki ma sa de me ma o tia. We do not accept new member, okay, from other state. Pe pe accept to. Asi he u ko pe Texas pine hene ma, we welcome them ko he. Pe si ihe u iga ke yere pe Texas pine ko he. Hendo to ko pe nam automatic pe le khatre cho lua puno de klona ko he. Menera pe le khatre he nama cha kuno ba lila bai na de klona ma pe piani do na he, si registration na pe piani do na he, sa du he. Ma. Tapi opo ba na, opo ba sa no patana, registration open, sene open enrollment pe pe he kana ko he. To ba ko te ma pe le khan we si ba na he, una ko he. Pe welcome lo ve si ve, menera por pre to be register lo, register tu mu pre mani do ko na ko he. A, na mo me just sa chambi he na ma pe pe kui ga si tax ID ba ko na ko. Tax ID do he na ma pe le kha che do ni ko na ko he. Na ma tax ID do he na ma. Menera de mu pe sa du, no he na ma de ko. Old member ve a chapi ne da ro chapi po te be a pu se na ma e si ma old member ka be pe ko na ko he. Pe be kana rule change ma o va a na va na. Ma va si he te che he da nu be he ba e si da registration ki na ma a he no se na ma be be kui me regular ID ma na ke he ma da do pia be be ID ma te be be le ka no va lo se na hu ba, new member registration ku va hu na ma do he ma da do mo me da se ma ID na to me te ya do pia be to be na hu na ma do. He me na ma ID requirement a behavior de ke na ba ke na du na de he na he. Una ko he. Tomo tome esi pio he si ke ba ve a he no le ke ba ba pe kune tui ke ba tara ke na he. A he no le ke ba ve mana pio he si ke ba ve tali na le ba ni la ID don si na la. Ani kune na a ye ni ne ma da le a kre chani ID na a sha ke na ma pe ye ke ko ni son do. A mne a ma a mne a son do hen ma si ni ye wa ma da po pe si mi chwa ke ye wa ta kya he mne ta kya ma pe to be te ne ke ko. Ho da ma me te pe le a da che mi chwa che si mi pe te kuna na ha. A so so do si mi pe te ma so ma kre si te ne ma a ye che ni ne ta he ni a chani le che ro ba ID na ha. A, vetani me na ma tomor me ak no le to lo to ina ma si to be po ve na he. To be po ve na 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 se to ma sa no patana ve hon lo na ni. Pe me perfect che to lo ne do ni. A le ra register, a le to ra register sa no ba hu ba hon ko. A me na ma a ID ke to la to ra register ni la to na ha. Ani. Una se le ma na. He me na ma pe pe he ke ka ne open enrollment ma January to March end kuna he. Se hu Medicare open enrollment ko ne pe he ka green open enrollment. Okay. Na me he de chen ni me ko ma he bia ho open enrollment na ma de pi u member ni bu sang ko he me na hu de e si pio he se de pi pi ne ba na ba a ti na ID ni no cha ke hu li la ba nga la ba sing ko pi le kha lu ma a che be ke de ni na da tax ID u ne ne pi le kha ko e si ma re che be ko ni do a show a si de ni a. O pu sa se na hu he e si he u ba the se ba na he bia pi pi ti na open enrollment a be close ke ba registration ama tola bai lo ba na hibia he ba hibia e si short he ID no wa ni ba na ki to open enrollment ki to a cha ni no cha hu to li la bai nga la bai cho la bai si ki no go ba ra a bi po to cha sha na be hu open enrollment se na hu na klo no. Yes, they have to wait. Okay. Huna we ase to be upo ko choba April 1st pa ena ma pe saka ne mi te pe policy se na ko pa he a rebe he. Arebe sa sa me ma te April 1st na me i ke chona me we te pre we te ni me na. Okay. Puchi una he da na shi to puchi o cha ro ro pine o le si ma old member be ma ne a ke ne pine da ro ma pe le ka pa new member to huna he. To mo ta me pe old member na te hi a cha da ro pine ba a pya se ka pu me si la pe le ka ba pu me si be a ka na si si pa ka ma pe le ka te be ma old member ana ta pre be. Pe ka mo me ko ma re ko ko a re ne ne pi che. Ani ko ne lo la se na. Kamar me ama he bia ma a le te ne ni ra bia ha ko so ne na a to be te ne ko pa me ko pa me ne. A ko ne na ke na de le ta se lo ko na ne ma da a ve a to me a me. An da pre be a be akina di pang no tek we kini ni mano pe to chuma chu che we pa we ko ha na ko ni. Wa ta ni blo ka ha na a me te a he cha to a pa mo pre lu pe a pa mo pre lu kina di pang ni ni ma. No ma pe ki chu la family to ku lo ma ye ki ko wa ta ni blo ka ha te nam nya. Akina de a de da a me a ve ni ni ma a pa no te ma pa no te che pa na de ko na ko ni na ma pe do le. Ko ko san do he na ha te ni.